Nej yog Moob, yog Moob, yog Moob nua, nej yog Moob, yog Moob xeem Yaaj los? 很粗糙吧？ 哦，也一样多了。哦，那也会是一样的。 哎，我不是。 你会了，是 xeem Yaaj, xeem Yaaj los mas? Xeem Yaaj lau. Peb yog xeem Yaaj, peb xeem Yaaj. Xeem Yaaj. 有点那毛还多，一 半都变， 一大把的羊毛都 变啊。一半都。 一半都别管毛。 哦，本来也毛呢。 不要毛。 O, yog, Moob muaj pes tsawg xeem? Muaj pes tsawg xeem ne, lug Suav ne? 几个姓？姓杨，姓王。 Muaj lau, muaj lau. Xeem Yaaj, xeem Vaaj. Xeem Vaaj. Xeem Lis. Muaj lau. Muaj xeem Lis hab. Muaj lau. Muaj xeem Tsaab. Muaj lau. Muaj hab. Muaj xeem Tsaab. 杨子的马。 对了，去了莫。Xeem Xyooj. 你这是的马，姓马的。 Xeem Muas muaj hab. Muaj lau. O, muaj xeem Muas. 哦，张什么的马？ 张什么的马？小儿子的马的。 Kuv has lug Moob, nej puas noog tau? Noog tau hab lau. Mloog tau lug Moob, kuv has peb cov lug Moob nua, mloog tau los tsi tau? 你对酒啊，去喝了吗？ Kuv has 在吃 lug Moob. 哦，喝你对酒了吗？哎呀，我喝什么喝？我这对酒不是酒喝。你的酒不是酒喝呀？ Mej has, mej thaam lug Moob hab puas? Mej 在吃 has lug Moob hab? 喝了吗？ 喝了。 哦，啥子嘛，哥哥？ O, 这哪 yog Moob hu ua dlaab tsi lau? 这哪 Moob hu ua dlaab tsi? Qaib. Qaib, 该那哪个呢？ O, qaib. 哦，你花生。 哦，好了呢。 阿姐，阿姐， 阿姐。 那我那好皮了。阿姐。 Moob hu 阿姐。 我们阿姐是好皮了嘛？ 怎么呢？Moob hu 姐。 那你花生了嘛？ 你花生什么？ 怎么不去包也不会讲？ 哦，泡泡。 哦，泡泡。哦，怎么也泡啊？ 哦。你看，不在那好对吧？ 哦，好了呢，你几呢？好讲。 好，阿叔。 阿叔。 O. 好，来带呢。 奶阿仔， 阿带了。 阿仔是他，阿仔嘛的好嘞，阿仔早来就把那个你长得了实在的， 哎，走走走， 对对对，我要找他上哪里找 哦，没拿带他了。 你把这两个形容，阿仔的马仔的， 只能带他。 你要喝水的嘛？哦。 要弄弄那回家。 他喝汤。 喝汤，也喝汤。回家呢？回家呢？ 对。 喝汤了。 喝汤。哦， 喝汤。哦。Yog lug Moob 要弄那回家了。老虎，老虎，老虎，老虎。哦，有老虎，老虎，很挤呢。 很挤，很挤。很大呢。 很planju， 很planju。哦，很大。 很大。 我你花的，你花的， 很好几呢，好几， 我想哭个说，我看你这还不哭什么说你的。 Hai tê nè, hai tê hô sao? Hai tê. Hai tê nè hả? Hai tê. Tơ là hô tơ hả? Tơ. Tơ ý à? Ib yaam, ib yaam, ib yaam. 哦，我哭了， 都一个，一 là flu nè. Có flu. Chả flu mà. Có flu hả? Có flu hả? Khó chịu tí mà. 云南的。 云南的。 Nè, tao nói mà. Tao sai mày. Gửi tin mong. Tin mong. Tin mong. Tin mong mà sao hấp đây mà. Sao hấp tin mong mà sao hấp đây chứ mà. 是那古多古多南方的嘞。要不像安徽嘛，安徽。